Dji n' vos-aveu nén ètindu rintrer. Bén, dji pinse bén, dins in brût parèy, i gn-a rén d' wâr. On-ètind l' Johnny, l' feu. Vos pièrdez ça, djon.ne fîye. Dèdja vos d'v'nez soûde. Mins mi, dj'in.me bén travayî en choûtant dèl musique. Ah, pace qui vos lomez ça dèl musique ? Oh non fét, dji n' mi fé nén dès-idéyes. Dji pôte dès cwènes. D'ayeûrs, dji lès-é vèyus. Qui ça ? Bén, m' n-ome, Ramon, avou s' Colognèsse. Achîds tous lès deûs dins in divan, ocupés à s' rabrassî. Avou s' Congolèsse ? C'è-st-ène Congolèsse ? Non fét, ène Colognèsse. Ène Almande qui vént d' Cologne, si vos-in.mez mieûs. Bah, èyu ç' qu'i l'a p'lu rèscontrer ? Bah, dins no maujone, èle dimère à l'ètâdje au-d'zeû. Èt dispûs qu'èle s'èst instaléye, è bén, èle a toudi dandjî dè m' n-ome pou tout èt pou rén. Èle a deûs gauches mwins, qu'èle dit. Èt pouqwè djustumint vo n-ome ? Bén, c'èst l' conciêrje, don. Èt li, i sét s' sièrvu d' sès deûs mwins, hin. Ah oyi, c'èst vré, dj'aveu roubliyî. Oyi, c'èst mi, Dolorès. Non, dji n'é nén co vu Mossieû Gilbert audjoûrdu. Ah, putète qu'il a dès rûjes dè tél'coûp s' èrlèver, hin. Oyi, dji seû toute seûle droci. Si dji pou lî fé ène comission, bén seûr, hin, Madame Michel. Vos n' vérez nén a scole audjoûrdu ? Oh, vos n'astez nén malâde, au mwins ? Oh, vos-astez bloquîye pa l' nîve èt l' grand vint dins in aéropôrt ? Oh, bén, dji lî dîré d'abôrd. Au Canada, à Winnipeg. Oh, bén, ç' n'èst nén dins lès-Ârdènes d'abôrd. Oh, bén, dji lî f'ré l' comission, Madame Michel. Ça va co durer longtimps, vo cinéma, Robert ? Oh, i faut s' tèni si on vout d'meurer come on-èst, hin, Nicole. Pou m' pârt, dji m' sin bén mieûs dins m' pia qui quand dj'aveu 20 ans. Oh, c'èst putète qui vo pia èst pus lâdje asteûre. Toudi ossi galant à ç' qui dj'ètind. Réaliste, Nicole, réaliste. C'èst ça, oyi. Ça a stî, vo condjî ? Oyi, fôrt intèrèssant, mèrci. Randonnée, kayak, camping sauvâdje, canyoning, parapente, èt vous ? Canapé, tèlèvision, lîve. Èl paradis su têre pou vous, qwè. Come vos d'jèz. École du Spignat, j'écoute, à qui ai-je l'honneur ? Madame l'inspectrice ! Bondjoû, Madame l'inspectrice ! Robert Souplex, professeur de gymnastique. Oyi, Madame l'inspectrice ? Bén seûr, Madame l'inspectrice. À vos-ôrdes, Madame l'inspectrice. Enfin, dji vou dîre, bén seûr, Madame l'inspectrice. Oyi, Madame l'inspectrice, dji lî dîré. Bén seûr, Madame l'inspectrice. Oyi, Madame l'inspectrice. Au r'vwêr, Madame l'inspectrice. Qu'èst-ce qui s' passe ? C'èst l'inspectrice. Èle n'èst nén co arivéye ? Èle n'ariv'ra nén du tout. Èle èst bloquîye au Canada. Hin ? Au Canada ? Bah, vos v'lez dîre en Amérique ? Non fét, au Canada, à costé d' Bouillon. Vos n'alez nén comincî à vos disputer tous lès deûs in djoû d' rintréye, hin. Il a pacôp dès bièsses quèstions, ç' ti-là. I gn-a dès cés qu' c'èst dès quèstions, èt i gn-a dès cés qu' c'èst dès t'nûwes. Mossieû Gym, v'nez rade, i va awè dèl margaye d'vant l'èscole. Alons, alons, Dolorès, dimeurez pôjêre, i n' faut nén awè peû insi. Savez bén, dji seû toudi l'ome dèl situwâcion, èn' don. Putète bén lès-ôtes côps, mins vos lès vîrîz, i sont roudjes come dès tomates, èt i sont prèsses à s' tuwer. Bén, ç' n'èst nén deûs gaviots qui vont m' fé peû, hin. Alez, dins quéne anéye sont-i ? Bén, i sont pus rade pus près dèl pinsion qui d' l'èscole, hin. C'èst dès parints qui s' disputenut. I gn-a yin qu'a foncî avou s' mobilète su l' pôrtiêre dè l'ôte. Bén, i vont fini pa s' tuwer, hin. Oyi, mins dji m' va daler vîr quand min.me, i faut wétî dè r'mète dè l'ôrde ètur yeûsses. Vos v'nez ? Oh non fét, hin. C'èst deûs colosses, èt mi dji n' vou nén yèsse là quand ça toûn'ra en bin d' song. Deûs colosses ? Oyi, mins dji m' mèle nén d' ça, mi. Dji pôreu m' lèyî ètrin.ner, èt come dji n' sin nén toudi mès fôrces, on n' sét jamés ç' qui pôreut ariver, ça. Èl coupâbe a min.me lèyî ène preûve. Èl valise. Atindez, vos-alez vîr. Ah. Oyi, c'èst vos min.mes. Vos n' dalez nén mostrer mès loques insi à tèrtous, hin. Vos loques ? C'èst vos loques ? Mins adon, c'èst vous qu'a v'nu passer l' nût dins l' bûrau da Madame Michel ? Oyi, Mossieû Gilbert. Mins qwè ç' qui vos-a pris d' v'nu droci ? Bén, ayîr, dji m'a disputé avou m' n-ome èt dj'a pinsé v'nu rachever m' nût droci. D'abitude, quand lès feumes abandonenut l' domicile conjugal, c'èst pus râde dilé leû moman qu'èles vont passer l' nût. Bén, vous qu'èst si malin d'abitude pou traficoter lès comptes, fèyez toûrner vo cèrvèle pou trover dès solucions. Hin ? Mins c'èst vo problème, ça, là, Mossieû Gilbert, hin ? È bén, mi, dji n' dè seû nén si sûr qui ça. Mins qwè ç' qui vos v'lez dîre, au fond ? Pace qui tous lès chèques ont stî féts au nom d' l'èscole. Èt i gn-a rén qui prouve qui nos n'astins nén d'acôrd tèrtous èchène pou-z-acheter tout ça. Min.me s'i faut passer toute èl nût. Alez, faut cachî, hin. Ah ! Ah, qwè ? Non. C'èst qwè l' nouvèle idéye, Robert ? Choûtez, l'inspèctrice sét bén qui l' dirèctrice èst-ène feume. Seûlemint, èle ni sét nén à qwè ç' qu'èle èrchène. Adon, si ène ôte feume prind l' place da Madame Michel pou in djoû, l'afêre s'ra réglée. Èt qwè ç' qu'èle dîra à l'inspèctrice, èç' feume-là ? Faut qu'èle conèche tout l' min.me ène miète lès-afêres di l'èscole. Ah, oyi, oyi. Ah, pou s' èspliquer, bén, i faura conter su Mossieû Gilbert. Pou l' rèstant, c'èst vré qu'i vaureut mieûs ène feume qui conèt bén l'èscole. Bén, come Madame Nicole, par ègzimpe. Ah non fét, èle èst trop djon.ne, ça n'îra nén. Mèrci pou l' djon.ne. Pardon, dji n' vwè pus qu' Madame Sophie. Mon Dieu, téjèz. Èle n' sét minme nén r'trouver s' place toute seûle, ça n' f'ra nén l'afêre. Vos d'jez nén, nén mi. Mins i nos faureut trouver ène saquî, hin. Pace qu'après cès deûs feumes-ci, mi dji n' dè vwè pont d'ôtes dins lès scoles, hin. Mossieû Gilbert, vènèz rade, èl fontin.ne a eû èco, i gn-a d' l'eûwe dins tout l' coridor. Oh, fét ! Vènèz ! Si fét ! Ah, ça c'èst la r'toûne, c'èst bén. Èt Dolorès, ayu ç' qu'èle èst ? Èst-ce qui tout va bén ? Ène minute d' pacyince, s'i vous plét. Dji v'leû èsse sûr qui vos sèrîz tèrtous là pou fé on bon acûy à vo nouvèle dirèctrice. Dji n' vos fé pus ratinde. Alez, Dolorès, vos p'lez intrer asteûre. Oh là là ! Ça, don, qué candjemint ! Vos-èstez bén sûr qui c'èst Dolorès ? Dijèz don, vous, vos-alez vos-èstî. Si vos continuwez à vos foute di mi, vos-alez ramasser mès cinq dwèts dins l' sadjû. Oyi, c'èst bén Dolorès. Toudis ossi cagnote. Ah, bén, ça tchét bén. Dj'é djustumint fét du tèyâte quand dj'èsteu djon.ne. Ah bon ? Oyi. À l' fièsse di no vilâdje, pou Noël, tous lès-ans, on f'jeut ène nativité. Ah, èt vos-èstîz Marîye, bén sûr ? Bén non, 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 ça n'èst nén Marîye, c'èst l'èfant Jésus. Èt bén, qwè, Maurice ? Bén là, on v'leûve dîre : intrez. Oh, èscusez-m', Mossieû Gilbert, dji n'aveu nén pinsé. Alez, on r'comince. Intrez, madame l'inspectrice. Mins non fét, èle n'èst nén madame l'inspectrice. Vos n' vèyèz nén au trivêrs d' l'uche, tout l' min.me. Oh, èscusez-m' co on côp, Mossieû Gilbert. Intrez. Madame Michel, dj'é l' plési d' vos présinter Madame l'inspèctrice Rifflard. Dji su binauje di fé vo conechance, Madame la dirèctrice. Mi ètout. Èt adon, qué nouvèle ? Mins non fét ! Non fét, Dolorès ! L'inspèctrice, ça n'èst nin vo vîye camarâde di scole, vos n' l'avez jamés vèyu. In côp qu' vos-arez saluwè l'inspèctrice, vos l' f'rez s'instaler su ène tchèyêre èt vos lî propôs'rez ène saqwè a bwêre pou l' mète a s'n-auje, anfin. Alèz, dji vos lêye djouwer ça, in. Achîdèz-vous, Madame l'inspèctrice. Vos pèrdrez bén ène pitite coupe di champagne. Du champagne ! Du champagne ! Mins anfin, on n' bwèt nin du champagne dins ène scole, Dolorès. Bén, si fét, i gn-a on chat d' boutèye dins l' pètit frigo d' Madame Michel. Ou adon, on p'tit whisky dins l'armwêre du bar. Dolorès, nos d'vons doner l'imâdje d'ène pôve pitite scole, ayu ç' qu'i gn-a pont d' liârds. Achîdèz-vous, Madame l'inspèctrice. Dji m' va vos doner on bon p'tit vêre d'eûwe du robinèt. Ça n'èst nin possibe ! Ça n'èst nin possibe ! Mins si jamés èle vos pôse ène quèstion, an vos wétant bén dins lès-îs, èt qu' vos n' savez nin fé ôtrèmint qui d' rèsponde, èh bén la, dji vos d'mand'ré di d'meurer, dijons, dins l' flou. Oh, faut qu' dji satche mès bèrikes, adon. Non fét, non fét, Dolorès. Dins l' flou, ça n' vout nin dîre qu'i faut satchî sès bèrikes. Adon, èst-ce qui vos p'lèz m' dîre, par ègzimpe, ç' qu'on-a fét avou lès liârds du dêrin soper aus moules ? Èh bén, on-a ach'té on divan cûr pou mète dins l' frigo, a costé du frigo, dins l' burau. Non fét, Dolorès, non fét ! Il a pièrdu ! Il a pièrdu ! Il a dit non fét ! Madame Michel, èst-ce qui vos p'lèz m' dîre ç' qu'on-a fét avou lès liârds du dêrin soper aus moules ? Mins c'èst tout simpe, Madame l'inspèctrice. Nos-avons ach'té dès batchs à fleûrs pou mète ène miète di couleûr dins l' coû d' l'èscole. Mins vos-avez minti ! C'èst l' papa dèl pitite Julie Quintard, qui tint on magasin d' fleûrs, qu'a doné lès batchs à fleûrs come cadau à l'èscole. Mins téjèz-vos, Dolorès, on vos dit d' dîre oyi amèn a tout ç' qu'i dîyenut. Ça n'èst nin malaujî à comprinde, ça. Nos-avons ach'té dès lîves pou l' bibliothèque. Chut. Èt nos-avons ètout fét on don pou lès pôves dèl comune. Èh bén, v'la, Dolorès, n'èst nin si malaujî qu' ça. Dijèz, dj'é pus râde l'ér d'on tchin qu'on mèt pa-drî èl fènièsse d'on-auto èt qui fét daler s' tièsse chaque côp qu'on passe dins on trau. C'èst bén ç' qui dj' pinseu. Vos routez avou dès-auts talons come si vos routîz avou dès savates. Hé, c'èst lès min.mes pîds qui sont d'dins, in. Dji vos èsplique. Quand on route à plat pîd, on mèt toudi l' talon a têre pou cominchî. Mins quand on route avou dès talons, i faut d'abôrd mète èl bètchète du pîd pou cominchî. Vos compèrdèz, don ? Come lès man'kins dins lès grands défilés, vèyèz. Oh ! Alèz, r'cominchèz a roûter pa-d'vant mi, an pinsant a ç' qui dj' vén d' vos dîre. Bon. Dolorès, qwè ç' qui s' passe ? Vos fèyèz on visâdje come ène huche di grègne. Bén, vos-avez dit come lès man'kins. Mins lès man'kins dins lès grands défilés, i n' rîyenut jamés, savèz. Mins ç' n'èst nin vo tièsse qui m'intèrèsse, Dolorès, c'èst pus râde vos pîds. Oh là là, i gn-a co bran.mint d'ouvrâdje, a ç' qui dj' pou vîr. Dji va vos mostrer. Sègneûr ! Vos-avez bén vèyu ? Èt la, pou ç' qui c'èst d' mès-îs, i gn-a pont d'imbarras, in. Bén, alèz, nos dalons fé èchène. Chûvez-m'. Regardez les majorettes. Hé ! Vos n'avez rén a fé, vous ? Intrez. Dji vos dè prîye, madame l'inspectrice. Pèrmètèz-m' di vos présinter madame Nicole, no pus vîye institutrice. Èl pus anciène, monsieur Gilbert, èl pus anciène. C'èst drole. Èst-ce qui ça m' dit bén 'ne saqwè ? Èt no rèspèctéye dirèctrice, madame Michel. Madame Michel, madame Nicole, dj'é l' pléji d' vos présinter madame l'inspectrice dès finances dès scoles, madame Rifflard. Emilia Rifflard, inspectrice principale dès finances dès scoles. Emilia. Oyi, ès' nom ètout m' dit 'ne saqwè. D'ayeûrs, dji l' conè, cèle-là. Nos n'avons nén lès moyéns, madame l'inspectrice. C'èst ç' qui nos dalons vîr tout d' chûte, monsieur l' sècrétaire. Ça va daler, madame Michel ? Têrtous, dj'é dit, pace qui dins ène èscole, s'i gn-a dès magouyes come vos d'jez, crwèyèz-m' bén qui tout l' monde èst au courant. Tout l' monde, c'èst rade dit, savèz, madame l'inspectrice. Têrtous, dj'é dit, du pus p'tit jusqu'au pus grand, dèl dirèctrice jusqu'à l' feume d'ouvrâdje. Qu'èst-ce qui vos-arive ? Faut li doner in vèrdict. Faites chè vous, monsieur Gilbert. Faites chè vous. Mais qu'est-ce que c'est que ça, mon enfant ? Ben, vous voyez bien qu'elle est toute... madame l'inspectrice. Robert, fé ène sacwè, hin ! Rèstèz, rèstèz, alèz ! Dolorès, Dolorès ! Sèrèz, sèrèz, sèrèz ! Mon Dieu ! Mon Dieu ! Mins Robert, fèyèz ène sacwè ! Mins, come dji vos di, dji n' seû nén l' bon Dieu, ça va bén. Nicole a réson, sayèz au mwins ène sacwè. Dji fé dèdjà ène sacwè, djè l' tén dèdjà pa lès spales. Oh, ça, vos l' tènèz, vos l' tènèz. Ou mèm qui vos-avez tcheû sous lès poulîs. Si vos v'loz vos plègner, vos n'avèz qu'à prinde èm place, hin. Ouais. Ouais. Qu'èst-ce qui vos v'loz qu' dj' fèye ? Mètèz-l' su l' tchèyêre, c'èst co là qu'èle s'ra l' mieus. Mins dji pinse qu'i faudreut pus râde èl coûtchî, hin. Oyi, mins in position latèrale di sécurité, adon. Choûtèz l' secourisse drolà, là, qui s' prind pour Georges Clooney come dins Urgences. Oh, mins si vos-avez ène mèyeûse idéye, nos vos choûtons, hin, wè, là. Stop ! Stop ! Silence ! Mins à l' fin dès fins, vos d-alèz vos calmer ? Bon, asteûre, dji voûreu sawè quî ç' qui c'èst Dolorès. C'èst lèye, madame l'inspèctrice. Di qwè ? C'èst lèye, Dolorès, c'èst no feume d'ouvrâdje. Vo feume d'ouvrâdje ? Oh, Dolorès, i n' faut nén vos muchî insi, hin. No tècniciène di surface, si vos-in.mèz mieus. Pace qui vos savèz, madame l'inspèctrice, qu'èle tint fôrt à s' nouvia tite, hin. Madame l'inspèctrice ? Mins c'èst l' vré, nos n'avons nén co fét lès présintâcions. Dolorès, dji vos présinte Emilia Rifflard, inspèctrice principale dès finances dès scoles. Dès finances dès scoles ? Tout djusse. Oh, oh, nos-èstons d-alés avou l' concièrje. Alèz, Ramon. I s'ra toudi l'eûre dèl compère. Alèz, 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 mins. Dolorès, èm pitite Dolorès. Mins qu'èst-ce qui dj'é fét pou mèriter çoula ? Èn' vos-in fièz nén, monsieur l' concièrje. Vos r'trouverèz vo pitite Dolorès t't-à l'eûre. Dji n' comprind rén du tout à ç' qui vos m' dijèz. Dolorès m'a tout raconté. Tout raconté qwè ? Qu'èle vos-aveut vèyu r'brassî èl vèjène du d'zeû dins l' divan. Ramon, nén possibe, nén vous, èndo. Mi qu'a toudi pinsé qu' vos-èstîz in bon-ome. Vos-avez stî foute in côp d' canif dins l' contrat. Oh, ène fwèblèsse, ça pout ariver à tout l' monde, hin. Oh, ça, bén sûr, ç' n'èst nén vous qui va dîre l' contraire. Oyi, vos-avez co manqué ène ocâsion d' vos taire, hin, Robert ? Mins di qwè ç' qui vos vos mèlez ? On n' vos-a rén d'mandé. I n' faut jamés jûjer ç' qui s' passe intrè in-ome èt ène feume. Si ça tcheût, c'èst putète Dolorès qu'a mau vèyu. C'èst ça tout djusse, mossieû Robert, pace qui ça lès tènir avou ène vijène du d'zeû qui dj'asteûre. Mins vos l' sèz, dji n' di nén d' zos. Oh ! Mins ça catche, tout compte fét. Èt vous, vos-astèz prèsse à l' djouwer, vo rôle ? V'là mon accèsswêre. Èt vous, vos l'avez tout, vos-accèsswêres. Oyi, ça qu' vos m' l'alèz bayî tout. Nén si râde, mossieû Gilbert. Dji n' drouvîré ç' lîve-là qui quand tous vos complices s'ront rachènés. Quand dji lîré vos magouyes, dji vou vîr èl gêne su tous lès visâdjes en min.me timps. Qué bia programe. Vos-ôrez, qui vos-astèz. Dji vos-ôré, dji vos-ôré. Ouh. Mins arètez, mins qwè ç' qui s' passe ? I s' passe qui dji vos-ôrez, là. Il a profité qui dj'èsteu montéye su l'èsquî pou mète s' mwin. Oh, mins ça, mins vos d-alez m' èl bâyî, vous. Ça, allez-y, allez-y. Qui vos-alez su... Non, non, m' fîye. Nos-alons cominchî pa Madame Nicole. Djustumint, dj'ènn' é trouvé. Dji vwè droci, avou lès bènèfices du soper spaghetti du mwès d'octôbe, in mini-bar ach'té pou Madame Nicole. Dji wadje qu'èlle èst en trin d' djûner, èt qu' c'èst pou çoula qu'èle nos fét l'oneûr d'yèsse droci avou nos-ôtes. Non, ç' n'èst nén possibe. Nicole, èle ni bwèt qui d' l'êwe du robinèt èt du cafè. Mins, tèjez-vous, ç' qui dj'é à dîre vos concerne tout. C'èst pus râde ç' qui mi dj'é à dîre qui va vos-intèrèsser. Èt qui va intèrèsser tout l' monde, d'ayeûrs, Émilia. Mins dji n' vos pèrmèt nén. Mins mi, dji m' pèrmèt, Émilia. Émilia Rifflard. Èm pitite Nicole. Èm pitite Nicole. Vos-avez stî formidâbe. Èm pitite Nicole. On pout dîre qu'is-ont r'mètu lès fiêrs au feû, cès deûs-là. Vos-avez stî vrémint, mins vrémint formidâbe. Bon, quand ç' qu' c'èst fini, vous ? Mins, Dolorès.